Aqnyaf mawr jawr cawqsar dov-a te. Yawqnan, aqgar dar teuqdar pardar, aqyawfmawr aqghae bi nar taef-aer la. Mirtsaq-ir mir-awr, teughaq maqjeq mae, aqyawf aqyawf javlar nya bae laf laer, aqdawq tsawrhaq aqghae sanqsaq-aer naeq la. Teupav jawq siqnya, ir teupav jawq maqgaq mae laf, sanqsaq ni jawr-aer naeq la. Yawqnan, aqgar dar dar la de. Mirtsaq-ir mir la, jaqshaer lavbor lavbyav mir yaqjaq-aer maqaer jaq ni jav deur-eu la. Awr bae jaqshaer geuf-eu, smrma tsawrhaq teughaq hanaema irkawr-aer juq tsov, halav irkawr-aer juq tiq ir tsov-aer naeq la, jaqshaer awr bae arhu geuf ni ngeur-eu laf tsov-eu la. Tov ya la, uqdawq ghae ki teu mirtsaq-ir mir, jaqshaer awr bae geuf, awr bae geuf ni jaqshaer lavbor lavbyav mir jav deur-eu la. Aqyawf aqyawf javlar nya bae-aq, mirtsaq-ir mir-awr teughaq maqjeq-aer la. Jeq bae tsawrhaq maqjawr, jeq bae teughaq maqjav mae la, maqjawr-aer la. Aqnawr mirtsaq nyir-euq bae teuv maqtser la, mirtsaq taef bae teuv maqtser la. Mirtsaq taef bae ghaq-awq, aqdawq laf mae, aqdawq nae aqmawr, aqdawq daef bae tsawrhaq-awq, laf mae-awq. Aqhar ki kif-awq kawr nar laer, armaer kif-awq kawr nar laer, nar taef la gaq la. Nae heunawq, Miqyaer nae lef-awq la, Miqyaer nae gaqdar-awq, Miqyaer nae lef-awq. Narhaq bi tae sar-eu yawq la, irmaer armaer argan maer kanr kawq bae tsawrhaq, awq maqshir-a nar, irmaer teughaq jeq bae maqjawr mae la. Teughaq jeq bae maqjawr mae-eu maer dovlar nya bae la, mirtsaq-ir mir laer, aqyawf javlar nya bae la laer. Nawr, seukav laf la, naqjawr nui taf nar nya keuvle la. Irmaer narhaq bi tae sar mir-eu tsawrhaq, irmaer kanr kawq bae tsawrhaq la, ngar saer-aer gaq nae ur cav nmr-awr mae gaq-awq, ngar kuf tsanr gaq-awq la. Nyawr har bae, mirtsaq-ir mir-awr, aqyawf maqjavlar nya laer, aqyawf maqjavlar nya laer tsawrhaq teughaq maqjeq mae-awr laer la. Armaer yawshuif nya, armaer yawgeur ni geur-eu tsawrhaq la, teughaq sar-eu ghaq tsawrmyanr la, Immanuel laer, irghaq guirdui-eu nae la, dawqnoeq tseur-eu nae la, mirtsaq-ir mir, aqyawf javlar nya bae la laer. Aqdawq tov-aer noeq-aer nae-awq, armaer aer nya bae la. Nir, mirtsaq-ir mir taef bae nae-awq, mirtsaq-ir mir taef bae nae-awq, ghaq maqtaef mae aqyawf daef-aer nya bae la, teughaq maqsar mae aqyawf javlar nya bae la, mirtsaq-ir mir tmr gui bae nae-awq, armaer aer nya zaeq-aer, teuqyar teuqbaq nya zaeq-aer la. Mirtsaq-ir mir maqsar mae, mirtsaq-ir mir aqyawf dovlar nya bae la laer, armaer aer nya zaeq-aer la. Ghaq maqsar mae aqyawf daef-aer nya laer, aqyawf javlar nya bae la gui bae nae-awq, armaer aer nya zaeq-aer. Narhaq bi tae sar teughaq la, irghaq-aer par guirdui-aq, irghaq-aer nyawr har la, irghaq-awr tsawrmyanr Sir Isaac Newton la, tsawrmyanr irghaq la. Irghaq armaer arshuif nya, armaer aer geur tsawrhaq la, kanr kawq bae mir geur nae la, mirtsaq-ir mir-a aqyawf javlar nya bae la, aqdawq tsawrhaq yawqghaq ghaq daef-aer nya bae la, armyav nmr daef-aer bae la laer teuq tmr-aer, tursiq teughaq nmr bi kawr bae kanr kawq bae tsawrhaq-anr bae la. Irghaq-aer guirdui-eu la, aqdawq iqshar la, aqdawq iqshar shir-awr mirtsaq-ir mir geur nae, aqdui daef bae nae, jav dui-eu jaqshaer lavbor lavbyav mir-a, aqdui daef bae maqgeu, aqdui maqdaef bae maqgeu, aqdui daef bae maqgeu, iqshar jaqshaer lavbor lavbyav mir jaqshaer jav dui baw, aqyawf aqyawf daef-aer nya bae la laer, teughaq maqsar mae la. Jaqshaer car taev deuq-aq, jaqshaer bae deuq sar dui bae-awq, iqshar tsawrhaq teughaq sar la. Tiq ghaq maqmawr la maqgeu, aqdawq tsawrhaq maqgeu, aqpaf aqbawr la maqgeu, urcuf la maqgeu, aqma tursiq teughaq nmr la, teughaq sar-eu nae la. Aqdawq tof ya nga ngae, aqdawq shaqcoer kavgaer-anr la, irkawr aqbawr ni jaqshaer tsuf dui ni la, aqdawq moe-eu la. Arnmr, irkawr ir-awq, aqyawf aqyawf javlar nya bae la laer, tsawrhaq teughaq maqsar mae. Tsuf taeq taeq-aer irkawr ir, tsawrhaq tsuf taeq taeq-aer maqmoer nyi. Teughaq maqsar la, aqyawf taqma sar nmr keuvlar nya bae irkawr ir-awq laer. Mawq jaqlir ma yawqboeq lar, nmr-awq, aqpaf aqbawr boe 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 ler gif ni, irkawr teughaq aqyawf teumae dovlar nya bae laer. Teughaq maqsar la, teumae la, aqdawq pyaer tae ghae-eu nga ngae mae. Tursiq teughaq nmr jav dui-eu mirtsaq-ir mir maqgeu, aqdawq tsawrhaq maqgeu, aqdui khardaef bae jaq maqmawr la maqgeu iqshar. Teughaq sar-eu la, iqshar Miqyaer la, Miqyaer bae-eu sar-eu la. Teughaq la, taf mirtsaq, mirtsaq-ir mir, armaer aer huiq, armaer aer kov-aq mirnae la, jaqshaer jav dui-eu nae-awq, aqyawf yawf maqdaef lar nya maqjav lar nya-eu la. Taqmaqsar maqgeu, baq-eu mir mae, maqjav lar nya-eu la. Teughaq sar, teughaq bae-eu, teughaq Miqyaer la, teughaq Miqyaer bae-eu, Miqyaer sar-eu iqshar. Tsawrhaq teughaq guirdeuv-eu, naeq mawr ngeur-eu lafbui tsawrhaq la, lafbui tsawrhaq-aer taq jawr-aer, jawrluf-eu naeq mawr hawmawr jawr-eu nae la, armyav siqnya dawrteuv ngeur nae la, aerghaq-eu mir, aqyawf-euq mirmaer huiqlar nuitaf nar-awq. Aqmir armyav kurkawq-a dar-iq la, ความจริง dar-iq-eu nae mirmaer, mirtsaq-aer mir-awr aqyawf aqpoeq nmr daeflar nya, armyav geufni keuvlar nya-eu la laer, aqdawr tsawrhaq maqgeu, aqpoeq nmr daefluf-a laer, jaqmawr mawr-eu maqgeu, iqshar aqpoeq nmr keuvlar-a laer, armyav sawqsaq laer ghaq la, aqdawr shir-anr aqpoeq-aer ir-aer laer, aqdawr aqdaeq daef-aer nawq nmr aqdaeq daef-aer mirtsaq mir aqdaeq daef-aer-awr, haki daef-aer nae laer, armyav noeq mae la, irghaq armyav noeq, armyav kurkawq-a teuv laer, aernar irghaq tsawrmyanr la, maqni tir navnav tawq laer irghaq tsawrmyanr yamir-a la, aqyawf noeq, aqdawr tsawrhaq-awr, kavluf-awr, kavluf nuitaf nar-awq, yaer jawr-a daef daef-aer-awr, haki jawr haki daef-aer laer nawq nmr teuq nawq teuq nawq la, kifluf baqluf aqmir, aer aqmir nawq nmr teumaer, kifluf baqluf aqmir teumaer, nawq nmr teumaer la, teumaer teuq-anr nawr, irjawr-awr hageuf-aer la, aqdawr tsawrhaq tiqyir par nymr maqjav tiqkawv ma maqjav laer, yawqghaq saef-ir ghaq laer, tsaqzaeq-a laer, nya-anr shir-aer tsaqzaeq-a laer, aqyawf teumaer noeq-eu nae la, ir aqdirmar daef daef-eu ghae-awq laer, nuima kawrcaev-eu noeq deur noeq-eu la-aer la, aqdawr tsawrhaq daef daef-aer-awr laer, teumaer aqteuv nawr maqgir-a laer, aqdawr tsawrhaq kifluf baqluf deuq-anr zaq-anr dae iqtae deuq-anr nawr shir, shirjeq-aer teumaer aqteuv maqgir-a laer, aqdawr nae aqmawr, aqdawr nae aqmawr laer, aqdawr tsawrhaq-awr iqshar, iqshar kaq lar laer shir-aer naeq-awr laer, aqdawr tsawrhaq shir ghaq-anr deuq aqpoeq-aer ir-aer nae laer, aernar hanav mar yamir-aer aqtawq pu-aer nae laer, irghaq-awr, Miqyaer maqseur-a, par Yeqsur maqseur-a la. Irghaq nae arbo-anr ma-aer, yasiq geu-eu dawr lafbui tsawrhaq la, lafbui tsawrhaq jmrluf gar-aer, irghaq-aer garkawv dar-iq la, aqdawr shir-anr aqpoeq ir, aqdawr shir-anr aqpoeq-anr yali-aer naeq laer la. Iq mirtsaq mir jawr-aer nae haki jawr-aer nae laer, tov-aer dar-aer maqdaer puq ghaq-aer nae la, guirdeuv-aer ghaq maqdaer puq ghaq, tsawrhaq shir-anr aqpoeq ir-aer laer, paqya nya kanq haq-aer armyav dar-iq-aer, aqpoeq ir-aer nae, irnav sui pav nya-eu maqgeu, sarsar nav-eu maqgeu, sawqghaq geufdov-eu sawqtuq la, aqyawf dar-iq dar-iq-anr ar, ir maqar puq ghaq la. Aqdawr tsawrhaq shir-anr aqpoeq ir-aer nae laer, irghaq-awr, paershir shir-eu tsawrhaq heunar la, paershir aqjawq-anr, shir-aer deuq-anr yawqghaq nae maqtsaq-aer geuf-aer nae, urle ya pi, urle ya baf daer, ya pi daer laer, maqtsaq-aer geuf gar-awr nae-awr laer, paershir jmr ir ni, ngar-aer mae, geufbaw-aer nae, tiq laf gui shar deuq-anr paershir bi geuf zae la, bi geuf zae-eu ghaq aqmir par geuf daer la, tiqtaer maqgir, maqtsaq-aer daef maqtsaq-aer geuf-aer nae la, aqmir, aqyawf baqha yawkar tawqpuq, tuvnuq aqmir, armyav-aer noeq, noeqkir armyav-aer jav, shir-aer tsaqzae laer laer juq la, aqyawf teumirnae la, baqha turlaeq-awq, shir-aer nae turlaeq noeqgir-awr deuq-anr par kaqlar, aqmir, shir-anr armyav jav laer noeq, aernar aqpoeq jar-aer ir-aer nae laer, noeq teunaeq noeq-aer nae la, aernar aqyawf-aer turnae sheuqsheuq-awr irghaq-aer shawf-aer nae la, aernar shawqcur nawq, shawqcur nawq, มหาวิทยาลัย maeq mae par dzoer la, มหาวิทยาลัย par dzoer maeq-ir, deuq taf-aer par maeq nawq, nuima noeqkir noeqdur lar la, parsarkir shawq-eu parsarkir shawq mawf, tavbav tae shawq tov-aer mawf, tavbav tae shawq tov-aer mawf-eu deuq parsarkir maqsiq kif la, parsarkir maqsiq kif-a mir, arcav teughaq, arcav teughaq parsarkir-eu faqlar tsaq la tawqpuq nae kir nmr, faqlar tsaq caevdui nuima nuimuiq armyav muiq ni la teughaq tawqpuq ghaq aerkeuv-eu ghaq, armyav shawq, shawq-aer deuq lar-aq mir, arcav-eu ghaq faqlar tsaq ghaq, parsarkir maeq-aer deuq lar, par kapyaer jawr-aer tsaf maeq tsaf mae la. Naeq mawr-eu ghaq-anr maqmawf la, Kirstia maqmawf, aqyawf Kirstia maqmawf, Miqyaer naeq naeq-a Miqyaer shir-aer tsaq, par Yeqsur shir-aer tsaq maqmawf la. Irnya aqyawf-aer parsarkir tsuif kif mawr kir shawq, yawqghaq maqshir-awr gaq laer, aqdawq yawqlanr maer jawr-awr tiq ma laer, yawqghaq nmr maqsir-a deuq teughaq maqbav kar nya laer, aqyawf teumirnae dur dur shawf la. Jawr nan ngaq kuf shawq bur laf-aer, urkae, hmqhiq jawr, hmqhiq-aer maeq laf-aer la, hmqhiq-aer maeq. Ardzae lawr, aqyawf-aer parsarkir shawq shawq-aer ngaq kuf shawq bur laf. Ngaq kuf shawq bur laf nan aqyawf-aer parsarkir siqnya la. Nar parsarkir siqkif-aer teu maqtsir พระคัมภีร์ aqyawf-aer siqkif lar. Miqyaer nae garkaev siqkif lar la. Arnawr Paeryeqsur ki hagar laer par siqkif lar la. Miqyaer hagar laer, Paeryeqsur ki hagar laer siqkif lar ngi la. Aqyawf-aer maqpar saer-a, nymrhar, Paeryeqsur maqnymrhar-aer. Arnawr teunaw aqyawf-aer โอกาส naeq mawr lar mae teughaq ngaeqcaer la. Ngaeqcaer nan naeq mawr ghaq, Nardev artiv baq geuf la. Aqyawf nardev ur ghaq-awq, naeq-eu arcav-ir ghaq artiv baq geuf la. Mirtsaq-ir mir-awr laer tiqjeq-aer jav-aer la, dawq maqmr lar-aer maeq geuf la. Nyiq aqdir mardeq jav deur-aer, nyiq aqdawq maqmr lar-aer naeq la, tiqjeq-aer jav deur-aer dawq ya la. Aqkar te, aqkar aqdawq maqmr lar. Aqkar aqdawq aqsaq gawr-aer aqjeq maqgeu la, iqshar la. Jaqlir le maqgeu, jaqlir aqjeq boe-aer maqgeu, aqdawq maqmr lar-aer nyiq aqdir mardeq jav deur-eu la. Aqdawq maqsar parlar maqngaeq teq lar, nyiq jav deur-eu la. Jaqlir aqjeq la. Aqdawq nae ความรู้สึก maqgeu, iqshar te, ความ har le maqgeu, aqdawq maqmr keq nyiq jav deur-eu la. Miqyaer sar deur-eu la, iqshar la. Miqyaer sar deur-eu maqngeur-aq, jaqlir aqkar le maqgeu, aqsaq gawr-aer maqgeu, iqshar Miqyaer nyiq deur-aer nyiq, aqdawq bi dar-iq mr laf-aer naeq mr la. Miqyaer sar deur ghaq-aer mirtsaq-ir mir bae tanr nu sar deur ghaq-aer iqshar, aqdawq bi dar-iq puq bi dar-iq mr laf-eu la. Arnawr hagar สติปัญญา jeq bif laf, เข้าใจ laf-aer bi siqkif laf-aer nae bif laf-eu hagar, mr tur le gaq-eu teu Miqyaer la. Miqyaer iqshar aqdawq ความรู้สึก aqdawq สติปัญญา yaqsur tsawrgeur maqgeu, ความรู้ le maqgeu iqshar, ความเข้าใจ bi เข้าใจ laf-aer nae la, bi siqkif laf-aer nae iqshar Miqyaer-anr bif laf-aer bif laf-aer nae la. Aqdawq aqdaeq bi daef-a bae teu-a tiqkir sir la. Hawr nawr, naeq mawr ghaq, irmyav tiq baq geuf laf nawq arcav-ir ghaq-aer, teughaq-aer nymr har-aer, mirtsaq-ir mae-aq maqjav-a, teughaq maqnyir-eu mae-awq laer, mirtsaq-ir mae huiq-aer, irmyav kov-aq irmyav huiq-aer maeq geu-awq laer, teughaq maqjeq mae-awq, maqjav nya, maqjav nya laer, aqteu maqsir-awq la. Nar tiqpar kaqpyaer guiqdui-eu la, yaqshaer sarcaev mae. Miqyaer mqtav-aer tsaq, mirtsaq-ir mirsav, Miqyaer kharsav bae nae-euq iqshar, caqshaer, ghae-euq aer, maqtsaq-eu tiqle maqjav-aer la. Miqyaer kharbae bae nae-euq kharsav bae nae-euq iqshar, taf mirtsaq maqgeu, uqcif maqgeu, aqpaf bawr maqgeu, jeq maqmawr maqgeu, iqshar aqdawr tsawrhaq maqgeu, maqtsaq-eu tiqle maqjav-aer Miqyaer-eu maeq bae nae-euq iqshar caqshaer teu-aer, arsaq can teu-aer, aqdawr tsawrhaq daef bi daef la, cif bi nya, arsaq bi par jav la, aqdawr tsawrhaq la, aqsaq สติปัญญา bi laf, ความนึกคิด aqdawq maqtsaq-aer geuf ghae-aer deuq-awr, irdawq tsaq irlawq maqtsaq laer bi noeq laf-aer nae bi laf la, iqshar taeq Miqyaer bi laf-eu mae. Aqdawr tsawrhaq kheqnmr Miqyaer bi nyaeq cawq-eu zaq bi sanqpaq-aer nae la, par bi laf, Miqyaer garkaev bi siqkif laf, nuima-aer mae-aer nyir-awr la, aqdawr tsawrhaq la, Miqyaer nae dawqdzaq maqnar taef. Aqdawr tsawrhaq, Miqyaer aqdawr irsaq-aer mae bi jawrlaf la, nae-euq kar jawr-aer jeq bi jawrlaf-aer, nae-euq sar-aer, nae-euq maqsar maqsar, nae-euq sar-aer, nae-euq maqsar maqsar-ir ghaq la, Miqyaer-awr irsaq-aer mae aqdawr bi jawrlaf-eu la. Arnawq teu Miqyaer tae bi jawrlaf nawq, aqdawr tsawrhaq maqnar taef la, Miqyaer nae dawqdzaq la, Miqyaer garkaev maqdaef mae, yawqghaq kamq kar caer lar jawr-iq, nawq duq Miqyaer bi nyir kav, Miqyaer-eu maqsar la, Miqyaer geuduq maqnar taef, nawq aqdawr tsawrhaq kawqbar tsawrmyanr-awr, aqdawr tsawrhaq bar nar-aer dawqpuq, aqlaf-eu ความทุกข์ความตาย ya myanr la, shif-aer naeq ya myanr, ya shif, ya shaq, ya shif ya shaq-aer teu maqtser aqdawr shir gaq deuq-awr, shif guvlmr maqpar ir, navlmr par ir la. Aqdawq Miqyaer maqnar taef, Miqyaer-eu guiqdawq maqnar taef, aqdawq Miqyaer baezae, ir Miqyaer nae kanqhar-awq, aqdawq biflaf-eu nae-awq, Miqyaer-awq aqdawq navlmr maqbi mawf la. Or Miqyaer aqdawq nae arbawr ma, Miqyaer aqdawq saflar-eu ghae la. Smr aqdawq dawq ya aqdawq tsawrhaq arbawr ma la. Aqdawq tsawrhaq arbawr ma ya jawr-aer, yawqghaq nae maqtsaq-aer armaer puiv-ir, armaer shaq-awq-ir, smr aqdawq ya, ya maqyaer armaer dawrdav ni shaq-awq lawr deuq-awr, shaq-awq-aer nyir arbawr ma armaer ha la, sirkuiq kuir-ir, kur joer nyir, arbawr ma armaer ha, arbawr ma armaer guiqshaq deuq-aer, teu teu ghae la. Miqyaer-awq, aqdawq bae laf, aqdawq nae arbawr ma, aqdawq saqlaq ma ngeur laf. Miqyaer aqdawq navlanr maqbi laf. Miqyaer-awq, par Yeqsur Kali-aq, biyaf keuv-eu mirtsaq mir-a. Mirtsaq mir-a keuv-eu sawq paq pi, mqbaq kuf zaelar mae laq. Mqbaq kuf zaelar mae. Par Yeqsur biyaf keuv-eu mirtsaq mae. Aqdawq nae maqtsaq-aer kawqbar nae pirtar-eu nae laq. Maqtsaq-aer nae yurtar-eu nae. Maqtsaq-aer nae yurtar-eu nae-a teu. Aqdawq nae kawqbar pirtar-eu. Aqdawq maqtsaq-aer nae yurtar-eu shirtar-eu, par Yeqsur shir-eu laf mirtsaq mir-a shir-eu nae-awq. Aqdawq nae shaqbae maqtsaq-aer nae kawqbar nae yurtar pirtar-aer aqdawq tsawrhaq shir-aer deuq navlanr maqbi yur nae laq. Aernar, par Yeqsur nawr shir laq. Saeqnawr blar mae-awq par Yeqsur daefdar-a. Daefdar-a nawr. Par Yeqsur tafdar laf daef tsaq laf. Aernar par Yeqsur nae aqdawq nae maqtsaq-aer nae, awrdeuv bae kawqbar-eu jeq turlaeq yurtar-aer nae-awq. Miqyaer-eu par Yeqsur aqdawq jawrmae bifdui cifdui-eu laf nya, aqdawq jawrmae bifdui cifdui-aer, par Yeqsur kar shir-a jeq, par Yeqsur kar nyawrhar jeq, aqdawq navlanr maqir laf. Aernar arcav-aer gaq-aer nyawrhar laf. Miqyaer-awq, aqdawq tsawrhaq armaer ha, aqdawq tsawrhaq armaer-a guiqshaq laf. Miqyaer-awq, aqdawq tsawrhaq sar, tawrsiq dui-aq nawq Miqyaer, mirtsaq mir sar deuq caev-eu nae laf Gaqshaq laf. Arcav-aer gaq-aer guiqdui-aq, Gaqshaq tawrsiq dui-aq nawq, aqyawf nyawrhar laf. Aqyawf maqtsaq-aer daefbaw. Miqyaer maqshir-a mae jawrlaf-eu nae, maqtsaq-aer jawr-eu nae, maqsmq kawq-a-aer aqdawq yayur-eu nae Miqyaer nae kawq-a lawr-ir laf. Aqdawq shir-aer deuq-anr navlanr-ir aer-ir nae armaer mawr sawq-eu smq kawq-a-aer, iqnyaq dawq maqbi laf mae. Par Yeqsur pirtar-eu laf, daef shirtar te laf-eu laf. Nmq jeq laf. Arcav-aer gaq-aer, par Yeqsur nyawrhar par Yeqsur sar-aer tafnar laf. Aqmawr-eu, irghaq nae aqmawr-aer pyav laf, noeqkir nae maqgeu, noeqdur nae maqgeu, aqmawr taeqpar laf, pyav. Khoernae aqyawf nae kawrkawr-a, arcav-aer gaq nae kawrkawr-a, aqyawf sar-a, jawr sar-a sheuqshaq laf. Aqyawf jir aqyawf maqsar-a, aqyawf arbaw arma kawrkawr maqsar laf. Aernar, aqyawf jir aqyawf lar mae, nuima paer purzaq, aqyawf paq nae arbaw arma jeq lar mae nuima paer purzaq. Ngar arbaw arma jeq paer shir sar-eu tsaf-ir laf. Aqyawf jir aqyawf maqmawf-iq, aqyawf sar-eu maqmawf-iq, arme ka maqmawf-iq laf. Irghaq nae aqmawr-eu pyav-a iqshar, nuima laf-aer paer lar-eu maqgeu iqshar, maqtsaq-aer nae-awq. Aqyawf geuf-a bae maqmawr sov-aer haq laf maqtsaq-aer nae iqshar taeqpar gir laf laf. Noeq-aer maqgeu, gui-aer nae maqgeu, aqyawf maqtsaq-aer geuf-aer nae maqgeu laf. Arhu kar geuf-aer nae-awq, taeqpar gir laf laf, taeqpar Yeqsur nmr. Aernar, sirtaq aqyawf yawjeq tavsiq cav naeq laf. Par Yeqsur par nyawrhar tawq har, par Yeqsur sir-a laf. Aernar taf nar, aqyawf par kaqpir par shawf tawr laf. Aqyawf jeq, aqyawf nyawrhar nawr, anae kawrkawr maqgeu le laf. Aqyawf jeq maqgeu, aqyawf maqgeu iqshar, par Yeqsur sir-a nawr, par shawf tawr laf nawr, shawf tawr baw, teulof-aer taq siqkif mawf-eu heq, Miqyaer siqkif mawf, Miqyaer nae ghae kaev teulof-aer taq siqkif mawf. Par Yeqsur nae ghae kaev teulof-aer taq siqkif mawf-eu heq shawf tawr laf. Aernar, irghaq jaq-aer gaq-aer shawf shuif laf, siqkif lar laf teulof-aer taq, aqdawq tsawrhaq-awq haqkaer maqdaef le-a laer. Aernar mirtsaq-aer mae jawr-a, haqkiq jawr-a laer. Aernar aqdawq shir-a deuq aqpaw ya ir-eu naeq laer. Aernar aqdawq shir-anr haqnav ma ya tawqpuq-aer ya moer naeq laer. Teulof-aer aqjeq siqkif lar laf. Aqdawq shir-anr aqpaw ya ir-eu laer, shir-anr haqnav ma ya moer naeq laer, armaer ya tawqpuq ya moer naeq laer, aqyawf maqkae lar laf. Miqyaer sar laf-eu naeq-awq, armaer kur kar ja, aqdawq mirtsaq mae jawr naeq laf, kur aqma ja. Aernar, aqnan kar daeq-aer jawq laf. Aqdawq haqnav ma tawqpuq lar, haqnav ma maqtsaq-aer nae shaq-awq-aer nae maqgeu haqnav mae ya tawqpuq. Aqnyir Miqyaer-awq aqdawq-aq, armaer har deuq-aq, aqdawq baerdzer jawr deuq-aq laf, aqdawq guiqshaq-iq laf, aqdawq-aq lafkaeq-anr caertav ghaer nae bif laf laf Miqyaer-awq laf. Aqdawq nuq nya jawrlif-aer nae, nya sov jawrlif-aer nae ghae kaev bif laf laf. Par Yeqsur nae kamq lawr, aqdawr par yabi laf lar-ir la. Aqdawr Pirtar-eu nae maqtsaq-eu nae aqdawr nae mawr duq-aer, aqdawr maqtsaq kawv-aer arcev yasiq-eu daq, ya ha bae nae, par Yeqsur nae aqdawr aqpaq biflaf, aqdawr maqtsaq-aer daef kaqpur zar-eu maqgeu, aqdawr maqtsaq-aer gui bae noeq-eu nae maqgeu, maqtsaq-aer geuf-eu nae maqgeu, armaer jav-eu la maqsawr gir ghaq-eu la maqnoeq gir ghaq-eu la dawq la. Iq Miqyaer-eu, par Yeqsur aqpaq biflaf nae ki nmr, aqdawr shir-aer daef lawr. Navluf maqir-eu naeq la. Yagaq-anr-ir nya-aer laer nar deuq deuq-awr la. Ngaq nae Miqyaer-awr laer, Miqyaer ngaq-aer sar laf. Tursiq teughaq nmr Miqyaer sar laf la. Mirtsaq-aer mir-eu maqgeu, taf mirtsaq maqgeu, Irsaq Miqyaer sar-eu la. Ngaq nae aqmur keuvle keuvle laf. Irsaq aqsar-eu maqgeu biflaf. Aqnae Miqyaer-eu deuq, maqtsaq-aer nae Miqyaer pav tiv sar-eu juq geur laf. Miqyaer maqmawf-aer gui, Miqyaer maqtsaq-aer noeq, Miqyaer kaq bae nae maqtsaq-aer geur laf bae nae, iqyaq maqtsaq-aer geuf baw daef baw laf bae nae Irsaq deuq, par Yeqsur aqpaq biflaf nae ki nmr, yaq maqtsaq-aer nae, maqtsaq-aer daef bae nae deuq par Yeqsur Pirtar nae ki nmr, iq maqtsaq-aer geuf bae nae deuq aqnmr par Yeqsur jir mae bifdui nae ki nmr, par Yeqsur kir yaq nae shaqbae shirtaq laf daeftaq laf bae nae noeqmawf-aer daef taef-a. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nmr, yaq nae aqmur-awr, nya nae tafnar jawrlef bae maqgeu, nya tafnar-awq, nya nae taqdui nae ki nmr, par Yeqsur tsawrmyanr nae ki nmr, nya taqdui nae keuvlawq shar-aer daef, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nmr. Aqmeq.